Waama diggona beteten shuchetino televizhiine dabbechinaot, Kafi Televizhiinoche and goro beda hanen aun yecha giddeton hanen aun giddiyona itoshina tookkiya gemmota Saamu'eel Qoccittaane. Boongi Yuniversitina Faana Miidiye Korporeeshinona Yuniversiti Shiishe Raadiyaade Istuudiye Gofoon Kottiye Shafirona Istuudiyoch qaawimmi qiice keme mashaame shafiroon gedditete. Mashaame dukkoon gedditinawo Boongi Yuniversiti Pirezidaanteno Dokter Pheexiroos Wolde Giyorgisina Faana Miidiye Korporeeshine inde shuune shaaddiyechino doono Adimaasu Damxine. Shiishe Raadiyaado toocci shuunoch bi giigata macce kuxinawoch ceene qiihoon imona bi qoode heenoon kechemmotuno gettete. Miiret Maammich daakke sheqqoobete. Boongi Yuniversitina Faana Miidiye Korporeeshinina Yuniversiti Shiishe Raadiyaade Istuudiye Gofoona Istuudiyoch qaan barbare qiicenawoch keme mashaame dukke shafiroon gedditinawo tunemona. Mashaame dukkona Yuniversiti Pirezidaanteno Dokter Pheexiroos Wolde Giyorgis, Faana Miidiye Korporeeshine shuune shaaddiyechino doono Adimaasu Damxina gawaatite. Shiishe Raadiyaade neexo Yuniversiti bishuune beet doya dojje shuuno phiraa boshoona macce tiqqe shuunenoon shakkiyoona macco doyyeemmoch digeneemmotunoon Boongi Yuniversiti Pirezidaanteno Dokter Pheexiroos Wolde Giyorgis gettitone. Giit mashaamona gaawe shuuno shuuneemmone it Pirezidaanteno Shiishe Raadiyaado bikoco gamin gabo yeshonatunoon biriitone. Bigaaco amoone negeti gaata, hingibbooch waaqqi no shuunaa beet shuunoon be'ooch mallo muccati, tan deenawoch mallo muccati, tan heenawoch amoo no shuunaato gaata binara reediyona no beshi hona waaya heete. No shuunaato amashoo gaata ella heete. Noon boono boyehu mooyo bee gaata arooche ella ina, eboom eboom moo shappo toshich beete. No ittosh coomon fidalo haddo qayonalli, no ariyona, noni heenoo mage no deebate. Iiqqo beeto bitinatoch, no ari beet gommona toshin boye habone, ii no geto akkeete. Ebara boyon, non deenoo mage, non heenoo mage. Hinno gibbo waaqi no shuunaaton, beeggi mallo muccatinoo mage, dano no hakkeoch eba mallo nooch immi getona. Wota gibbe raggo beeta sheenawoch bi immit mallo amoone neget gaata, wodda moyoo no shuunaache akka ebin shappiqqa beshiitte. Eboom, eboom moyoo shuunaton walli. Amooch ebin yubbatte, eboon ebin muriccatte. Iit mooyon boono ellatoche te yiqqina, taantookki shuuna taguuphinawo taaggeto akkeete. Ebich no mage, hinara reediyene xaabon noneecho, bigaacci beet gaaco woddone, maaxo beet no xibeenaocho, maac beet noontookki shuunaatnaochona, bigaaco woddone getone. No gettay mooyon gaawchiqqa getta boono shich beshi mono qaygaata, amono shuunaato ga ariyaacheete. Ebich ebara mooyon no boono shich no beshi och nooch mallo immi getone. Pirezidaanteno daakkona Shiishe Raadiyaade shagittine unciinni mono bobiriito beete. Ebara mooyochaana ingidi lahin yuniversiti tokkotteet booto, Kafi macciina raggoche, no shichi gabiito Kafi macciina och mulona bedde huneet shalligo no beet. Wota ebe Kafi macceena oona ba daareere aroona neexe noone shalligo noochalle. Dawro mag beshe noone shalligo no beete, yer daaggotu nagata, deshi no mane no, Benche no mag amme noone, ok Shekki no mane no mag beche noone shalligo no beete. Andich gin no gabiito, ila no iiqqo dicci dicci hamiyona bara bootoch no gamichewotu no arooni yeshi beege dichish, hin Kafi macce raggoch no shuuna beet shuunoon beshime, yamo yecha qaan no shuunato tagenne. Faana Miidiye Korporeeshine shuune shaaddeechino doono Adimaasu Daamxi Kafi Televizhiinuna bogeddit yagoona Boongi Yuniversiti maac beet uumiyena on guuddii qayona bo warganun birichi Yuniversiti giisheche eenon yechito tunechi bishuunet shuuneenao shaweechi shahaaniyo tuno hakkiimmone itone. Doono Adimaas daakkona Boongi Yuniversitina giit mashaamo qiihoon shakkiyoye besheta maccon koonjit shuununa maccenao ariyon daneemmoch gaaccimmone ichi Boongi Yuniversitich beet shahaaniyo Tophiyechi bilxiginnon xiishoch deggimmotunon tiijjitone. Ciirocheno Boongi Yuniversiti Pirezidaanteno Dokter Pheexiroos Wolde Giyorgis beshitochu beete. And bedda heena, hin yuniversiti diccito, hin yuniversiti neexato, gaawat shigo bidanato, gaawat degoon taato mageeno, maach beet asheenoo mageeno, maach beet taato mageeno bidanato itto degoonaniye. Ta niheena ote, ta indeena ote, ta nucheena ote. Macarashocha mangistoona Yeerna noochime, waa inokshoch giitenara no yuniversitin no aache aafoomon ciinone. Kooto ibaro ditte beeto no bulgi banayone. Hin no bushocho amashoone isha wore beet woro getire waare taan echabote. Xaafe beet mooyona keqqiyawotne. Yeerin ciinna beena, desh noota no dichit no niheena on, no dichit no indeena on, ciinna beena ne no shuunato. Bara bootocha mi shuuno hakkehe. Eboon mallo dana gedichish, no dufame kone shuune hoqqanan no shuunato. Kikkocha no xuqqit wodda ashe no beet, no xuqqe beet, xuqqeemo beetone, ebo ba ellabe qajjawotne, it adare wochon boono shi bechibe. Boono gille kexoye beshire hin yuniversitin boono ciinne hoch, ebara adaron ittoshina beshi mochana achi machatane tamanene tachi tomit mallocho Yeri toshichimbe. Bin macarashe moi ta gettatin adenga ochi nuxbena och beshi mo qawi noksho git ganone, noksho git mallone kayobi qawi ache. Bono degge honand beddahe, bono degge ta bono dego bono shi qawi he batti batti tamarena on no gijiyoba guttahuma ashira marena toba nooch hiya shirta gatto boono imeenani shuunono yammarto. Arooba boono shookkiti yaroone, no mulloo collaqqina tokkarataanoon qemono qaawiyache, tokkaroono qaawiyache. Nooch boono shich aalli gijjeeche deebii noon eboomon nooch gaaciina no qettoon damba tiijjit no macceena'one. Ebara no macceena'ooch qiti ishuuno qaawi anno. Direct Aid getteet taateecho tuniyaan kocoo Dongelle 18che kotii 23, 2017 maare natooch beddaa beet gooree na'ooch Boongi Gebretsaadiq Shaawi hospitaaloocha aafe mooroon hide dawiyoon immemmo tuno getteete. Ebi mooshoon beqqimmona Kaf guudee yaabo biriyoon immite, biriyoon dabbitino shuunaye Mireeta Biraanne dabbimminona giddi emmine. Katine goorooni aafoona irtee beet no macce asheenooch la gaawe mishiraachoo ta getteemmo woyim gaawe haanoone ta getteemmo. Aafe irtoo woyim aafe mooro beeto woyim aafooni kaappee beet mooroona yecheeti irtee beet asheenoon gadde dawe gaaco imooch ikke kocoo no guudooch waatone. Ebi kocoo Direct Aid beet kocoone. Ebi Direct Aid beet kocoo Boongi Gebretsaadiq Shaawi shalligiche kice hospitaaloon tokkireesh ibaariyoona gaacoon imooch yaamo yechite. Ebi olla Xirri 18che hami Xirri 23 beddaha yagiyemmi 6 qemi gaacoone icheemmo. Ebich no shalligito amoone, hinno guudo ebi aafe moore irtoona woddeno miixe'i beet guudoone. Aagete daqqoon tuneba alem aqefe daqqoona giiti biroona illa aafe yaamoore beet biiyeenooche ikko aafe mooroone. Aafe mooro aafe yaamoonde beet biiyeenooche qati kishooni yechito, ebaro geto 50 kisho yechitone. La aafe aalliyooch aafe biiyeenoochena aafe mooroonella wodde kallooni wodde maccoon miixiina aafo aalliyo beddaa yaamo beddaa shakkito. Ebin la degooch ebiye aaf eboommi kuxo woyim eboommi dirijito, eboommi kocoo waa'i no degaano. Ne wonna hini natooye, hini no besheti natooye hach andin guttine guudoone. Ikkaaba hini 6 agenooye aaf waa'ina hinich 687 beddemmi no macce kuxinoon gadde dawe gaaco bi immoona wodde macceno boono aafo ebiye aaf ciinaano yaametino aafo ciinni boono wotte, diiribe boono wotteti kaatto beete. Aree mallo and guttinoon arooba boono gooro hayiloon debbootonet qoodooch wodde maccooch shagaano ni boono hammito. Ebich arooba tuuri echeti no macce kuxino woddeno beeteete, womooch qaayo boono beetena, keki boono beetena waa'i eche boono beeta men boono gooro debbooto nona bare botooch boono hammeemmo tona kaate'i boono ichi hamoona mucceti no wodde macco beete. Ebich andini guttine guudoone niich nooch boono waato Direct Aid beeto, ebi taato tuniyaan kocoo naxe gaaconi bi immeemmo. Aafe biiyo beemmon biro naxoone, aafe mooro be'i gaatana gadde gaace imono ikke duudo qochiyaano naxoonane boono wayeemmo. Ebba duniyano immon ikkaaba boono gedditi shuune hinnooche no beggeemmona boonooch wayeemmi transportoon beddahana boonooch boono immit kaattoone beeto. And boono wayeem transportoon qocci boonooch dawe gaacooni hulloona naxoone immi beet kocoo baro aalloone. Direct Aid beeto ebi mallooni no macco gaacho qaawiihe. Ille hini 6 qemi raggooch aalle beyit gaata 800e dambe no macce kuxinooni ebi gaacooni daneemminooni ano yaamito. Ebich ubbe 17noochi, kateme qeejjoona dubbiyeno, 12 dubbiyoona uuche kateme qeejjenooch programoon woyim yarmiyoon kicha aa daachitoonone. Aata macce shuuraar kogiye, aata wotta dubbiyo maccooch dubbiye inde katamooch giddereesh boono aafe mooro beete aalle ne immon biro geddeete ne immon yarmiyo kicha addishino daachit kaattoone beeto. Ebich no maccooch no beshi moocho gabiye xooba tuneba macco kice beet bare keexoochena barebare botooch kice beet xaa'oochena montarbona ceego besheemmone, wocho besheemmone, woyim shuuraar kogiyeemmone. Montarbona baa tuniyaanoommon and nooch kocoona, iiwe kocoona desh iiwe kello beddaa icheemmo ariina wocho hammit kaatto beete. Guude Biltsigina Paarti koore keexoon beddahana bi gaat gaattoona wocho kindit kaatto beete. No macco ta him malloon mucco bi qaawiyaache, bare xaa'e ede asho dambo nagaache beetone. Nooch and guttine malloone waato. Em malloon danereesh no bulliyoona no aafoon wodiyo qaawiihe immi mooyene tawan beeto. Dubbiyooch no kindit yarme hinnoona bulla ceego kichena ubbe xuggoochen, ubbe limaate budinoochen mulloona uume gooboche giddereesh dubbiye inde katamo tuneti iiwe aado tuneba hospitaalooch beddahana boono kichim yarme hinnoona giddereesh sineere qoppechino woyim ogoge aafe qoppechino xuggo beddaa kindi, dubbiyo beddaa kindiyeemminoone. Bulliyoon bi koci kocoona montarbona giyeemmi shuuraar ko beetone. Montarbona giyeemmi shuuraar ko baa beddaache, bullich shagaho hakkaache. Ebich xuggo xuggoona dubbiyooch beeto xuggooch wocho beshetena, xuggo beeto wotta gooxooch limaat budinooch wocho beshetena aafe yaamo deewi beet aafe moore biiyo irto beetino mooro ne gaata ikkaaba gaata ittino tune beeta halla aafe biiyechino mullono dubbe daqqoon waareesh bireere woyim screen yaano beeto biro geda gaatana tikkirinye boochi irto boonoochi irto tune gaata waare gadde gaacoon Xirr 18che 23 beddaa beet goorooch boono daneemmooch adaro beshooch ta qaawimmo illa bich bulliyoona kite kisha baatereesh hin macce irto ta irtoone immi kaattoona, aafe yaamoona irtee beet maccoon biishoch ta wullittino kecheemmo taane immi kaattoona bulliyoona kisha baatere wocho qaawiihe immi qaamine wocho beshoochi. Ikke kitaamitoon uumiye shuune toommooch qoppechina'ona yaabechina'o ikkittinoona shuuno qaawi beet inde mooshotunon Gimbi dubbiye Bilxiginne paarti gatte koore kexo architem. Dubbiye goyo shaaho kitaamite quyona ibaariye shuune koore kexo maayi shaafiroon kuphiye kuxona tookki ibaariyona 6 agene shuune gawaatoon qoppe shaafiroona uumiye shuunena'och iche beet yagit haricho toochitotunon getteetem. Dubbiye taate dane mooshe koore kexoche danetaanoch Biruktaawit Birhaane. Gimbi dubbe Bilxiginne paarti gatte koore kechuleno doono Axinaaf Geetaach gettitoommon teknolojin gaachona shuune wullittinon kechemmoch gochi qeechina'ona tookki shuune gaata gaawe daacho deewo hakkemmotunon gettitone. Ikke kitaamitoch daanem gaawe daachon are shaaddon gedona macco gattona gaawe daachon kobereyoch tookki shuuno qaayimmotunon shalligichitone. 6 agene shuunena'ona bekket irtena'on biishona dabbimmocho koonjo ima shuunemmotunon koore kechi hille qeechino doono Mebraatu Gebremedin bo giddiit sanedona biriitone. Goyo shoowe ikkonomich igaame xuuphootunetoch kaatine gorooye hach waat riforme goye gatton dicceem ikkonomi shaaddon deewoch biheeno oogetotunon doono Mebraat gettitone. Nawe maayaarena'o daggoche teepho shimitte xuggena'o shuune betotunemmona ruuze yeyoon teknolojin gaachona yeyona yeyittinon xiisho qaayimmotunon biriitone. Giddet riportocha ikko baro waane doyona dabbimmocho gub echetina'on barona shuuno qaayimmotunon inje qoodechina'o gettitete. Acon bobbi gaachona qaawe teephon uume shuunena'o daachecho tuniyona qaawe uumiyon teknolojin gaachona bune uumiyon gamichona ceeni maaddon kuphiyona gochi qeechina'ochi beemon shaaddo qaayimmotuno gettete. Dubbe taato goye gattoch koonjo imona shuune betotunon dubbe goye shaaho kitaamite quyona ibaare shuune koore kechuleno doono Selemon Mangesh gochi qeechina'ona xugge kocona waanjona gattona daacho deewo hakkemmotunon biriitone. Shokke beet maayi yaarena'on gatiye kichona qaawe bobbe teephe uumiyona quyo maachi uumiyo baakke shiijjo bune uumiyo ibaare riformona gijje shiijjo mooshe toommooch koore kechi qoppechina'ona haricho ichete. Goye shuunona haricho daamoye besheta shuuno cheechona taatona maccona goye gattona gaawe daacho kobereyo qaayimmotunon dubbiye inde qeejjechino doono Tibibbiru Asef bo geddit tooce yibbaatona shalligichitone. Harichoye gub gub echetina'o kuphe shuunona maccina'ochi goye uume qaaton dicciyoch boono wullittinon kechemina'och harichona wojjo koore kexona ichemmotunon gettitone. Macco hukkon wushiyona ganne baarona xiiqqete baaron diggittinoona baaro biich qaawi betotunon Kaf guude poolise yaabo architem. Yaabo gutte baarena'o hama dabbona baare boono tooccemmoch macco diggittine kuxina'o gaawochittinoona qaawi beet deggena'on boono immemmoch wochon beshiite. Qaabe raadiyona televizhiine kocoche danetaanon Taammirat Hayil giddemmone. Guude poolise ajjaich inspekter Axinaafu Abaat biriitoommon, ebiya beet shaa'iyoon daamona baare gooroch halleyo akkim hukkena'on poolise iqqoon gaachona wushiyoch shiiche qanno gimoon gettitone. Ebino gaayo yexoona baara hukkena'o halleyaachemmoch koonjo ima bi shuunemmotunono malletetone. Guudoch beet shiijji qeyachina'och kitaamitoch gaare gijjena'on bogoona ashooni wuxe hukko bi halleyaachemmoch meqqeqqoon gedo qaawommotunono shalligichitone. Kema kemmi gooroch koote bire shaddeyoona manje beet maayena'o daggoch shiqqe mooyina'o halleyaachemmoch meqqeqqoon gedo qaawommotunono biriitone. Guudoch beet macco quqoch geejimi mooshena'on bi beeggimmona, kaatinoch beet diggittine kuxina'och qihoon imona bi ibaariyemmocho wochoon beshiitone. Macco bi beet kitaamitoon diggittine quye paatiroole naayina'ona tookki ibaariyona bi quyemmocho echetone. Bi xurittino quyet bunoon gabiyoch giddiyoch koonjo immi shuune betotunoon Saylem dubbiye goyo kitaamite quyona ibaariye shuune koore kexo architem. Yechet yeye gooroch 1680 toone bune yeyoon kicoch yamoon yeshona shuunoch giitotunoono architem. Dubbiye taate dane mooshe koore kexoche danetaano dabbimminona giddemmone. Koore kechi maashaayona maccaafte yeye qannayona xurittine quye guuphiya bechino doono Habib Kalifi yechet baajete natoch bune xurittinoona gattoona bekke beet sheeral shuuraren awun kettiyoch ebommono gattoche ikkonomi gaachittinoon xiishiyoch dabbe shuuno shuune betotunoon gettitone. Doono Habib daakkoona dubbiyoch 30 bunoon shakki beet xuggena'o beetotunemmona eboshicheno shimitte xuggena'o xurittinoon quyet bune yeyoon qannayi beetina'otunoon gettichi hagoori yeye gooroch yecheti 4500 hektaare budoche 1680 toone bunoon kicoch yamoye shashuune betotunoon tiijjitone. Dubbiye daqqoona nati natona daggi gabiyoch gidde beet bune yeye oogisho giishechotunoon gettit guuphiya bechino, bune yeyoon qannayi beet xuggena'och xephe uume irto beemo gochechina'o boono qannayi beet bune yeyoon daggi gabiyoch giddiyocha bekke beet digene shappo, yeye xurittinoon quye qayona giixechina'o iqqe shappo tollo tunet mooyina'oche ikkikkena'otunoon biriitone. Dubbiyoch bune goyona 13,000 hektaare showo qereetotunemmona ebino waammoch 14 hektaaroch shakkiyoch gochi qeechina'o boono daaddoche kotti barbare gorena'ona qanni beet 3 miliyoonoye dambe bune buchicho beemmono doono Habibi malletetone. Koore kexo aaf gooroch beet gutte bune kema kemmi daggiyena'oye daakkona yaadooti daggiyoch bi qelloon akkiti daggiyo beemmoch gabiye xaa'oon barbare irteena'oche xalletotun yoona immit dubbiye kateme uumiyona qannaye kexoch bo galletoon gidditone. Saylem dubbiye inde qeejjechino doono Amaanu'el Ayyel bo qoodoona yechet baajete natoch sheeralli bune yeye shuuraaroon wushiyona xurittinoon quyoch koonjo ima shuune betotunoon xiishitone. Bunoon ichet yeye daggiyena'oye besheta bare xaa'och kema kemmi shafiroon gawaatiyo beetachemmona gochi qeechina'o ebi daggiyoch giddiyona boono kemmemmoch ebommono qaawiyan woxxoche boono kechemmoch ubbiyona bi qoode wullittinoon kechemmoch shalligichitone. Bunoon indittinoona yeyo ikkonomi ikkon kuphiyoch gibet shuuraaroche ikkotunoon gettit inde qeejjechino qolloche yeyittinocha imi shalligoon xiishiyo akkim goye gattena'oche ikkotunoono tiijjitone. Dubbiyoch beshbeshe bekke beet gommi xephe uume irteena'on biishoch dubbiye qeejjo maccoon ibaariyona shuunemmotunoon biriichi gabiye daggiyo imaach kema kemmi shafiroon gawaati beet gaannechina'on dabboona shaaddoon daamoch qannitina'otunoono dubbiye inde qeejjechino doono Amaanu'el Ayyeli malletetone. Shuchchatino televizhiine dabbechina'o tanaachichino qannayta hanena'o dambayto. Dabbitina'on shaayyete hanena'on giddiyona toshina tookka yagtota Saamu'el Qoccittaane, bareno aade qannayena'o dabbiimmina'one. Gallaame gooro tuneba.